Lugurao, dini olening masi mjang sikhlaihi kharmin labu phaiboba, khorkos jang mosrongni. Sainsi khali masi hagra ha khorkos jang mosrong dongbane, busi maginbo lugu. Mosrongni habo hamsining buji bangbine, khorkosbo hamsining girikbine. Thikhabo mosrong de nalaibo mlaikhe thugihi jirene. Sainsi khali mosrong saosi khebo thugiba maiyane. Ode hamsi bisar khlaikhane bo gabangni. Maining maindaoyakha. Ode last ha thugiba maindaonang niyakha. Ani lugu khorkos khening thuginang baokhane. Mosrong la masi jaga ha bathai bikhim, badamma, apple, anggur dongyaba jaga nukhane. Boni lugu khorkos khe langphakhala badamma maijiyama baohi masi hamsi khlaihi plan slamkhane. Mosrong na khlaikha, sgang thaoha lama ha hakhor khu dakhane. Ode khorkos khe thikhane, "Oi lugu." Khorkosbo, "Oi, najaba?" thikhane. Mosrong thibukhane, "Ebo hagra ha misi phaikhane go. Hamsi khlaihi hisab jang donglama nangmakha," thihi thikhane. "Ode grao masi lugu." "Naji grao?" thibukhane khorkos. Mosrong thibukhane, "Ang na masi jaga ha bathai bikhim, apple, anggur, badamma nuba, thaora gini jang," thikhane. Khorkosbo thangphakhane, gini jang thangkhane. Lama gejer ha khorkos khe mosrong thirene, "Hoi, hoi, lugu, lugu, khna grao masi." Khorkos thibukhane, "Najaba?" Mosrong thikhane, "Ang sgang thaoha naidanang. Bo bathai bikhim dongyaba ha misi dongna giri, dongkhala jing khe jima sithi," thikhane. Mosrong la sgangni phrang ning masi hamsi khlai plan slamhi dengba, hakhor khuhi dengba. Ode mosrong khorkos khe thikhane, "Lugu, ning ebo hakhor ha birsing ha, ode thimda dong. Ang bathai bikhim dongyaba ha thangnang, naihinang, ning era saojang dongkhala misi phaidada ning khe rimkha jikhala bidi jama, obani ning ebo hakhor ha ning hamsi khlaihi thimda dong," thikhane. Khorkosbo, "Dei jadu, ning sgang ha thangda, ang yaohon ha misi phaibalai jagade ebo hakhor ha birsing nang," thikhane. Khorkosbo girikbi, bo girikladu. Baolakhane bo, "Ani lugu, ning naji baoba, ang khe naba gibir khlaibo jabasi ning," baolakhane khorkos. Mosrong thanglakhane saojang, ode bathai bikhim bangsi jihi phaiphinkhane khorkos dongyaba ha. "Ani lugu bidi jahi dong, naihinang," baohi. Odehe khorkosbo mosrong hakhor khuhi dengyaba ha masi longthai jang baophibdada dengkhane. Ode mosrongbo bo lama khening phaidune, jar hakhor khuhi dengyaba khening blaolanglakha thithusi. Ode khorkosbo longthai gaba haning thimhi dongbane. Mosrongbo phaikhane, longthai hase gakhudada lenggokhane aram jang. Khorkosbo baokhane, "Sala, ang khe gibir khlaiba na thugiba? Dini de ro, ning khe thik khlainang," baokhane. Bo longthai ha mosrong gakhuhi lenggoba ha, aram khlaiba ha, khorkos baijang khlaihi bo longthai khe hakhor ha niksing hakhane, raosi. Ode bo mosrongbo jar hakhor khuhi dengyaba haning graisingkhane. Ode khorkos minihi mosrong khe thikhane, "Lugu, ningla na baoba ang khe, na baohi ili thugiba? Tola bide khlaima kho ning?" thikhane. Ode mosrong grakhane, "Lugu, ang khe maph khlai, ani gajai jakha. Dinini phrang de ang saosi khebo thugiyakha. Please ang khe ebo hakhor ni phrang khaikho," thikhane. Ode khorkosbo thikhane, "Jadu khaikhonang. Dinini phrang ning saosi khebo da thugisi." Khorkosbo mosrong khe hakhor ni phrang khaikhokha. Gini jang olening lugu hamsi khlaihi donglaikhane. Jing ebo kharmin ni phrang slingba maidu je, habsao dongba ha, sainsi thugiphunang, saingin thugiphunang, nalai labra thugiphuma, sainsi jarning postai ladu. Nokha sawa khudi thugrukhade, jarni sawa graire, phirthi ma khe jiphakhade, yathap sare, malai khe thugikhade, jar dukhu mailare. Lugurao, ebo kharmin khe hamjaokhade, ani channel khe subscribe khlaiha. Elei ning kharmin majangsi majangsi hamba hamba khnaphalangnang, labuphalangnang. Dinini kharmin eraha ning jamri lakha. Juthai.